Hello ripengrang, rimchaksoa da·alni gitalgipa video-ona. Dakemung da·ode mijalmung da·almung gilja noko. Dakemung da·ode ia cross donga. Ia cross-ko dona gita iani wiring-rangko iarangniko clear ka·jok. Da·ode kosako ceiling gita ra·skajok. Unigimin da·ode matchotjok. Wiring kaarangde mijalrangniko na·simangna mesokatna man·jajok. Ian da·asa last ka·sotaijok mo. Unigimin namnikama namnikja, ia cross-ko mai ong·gen. Ia cross-ko da·ode iano donskagnok iano. Iano sokgen, iano sokgen ni. Esa, mo. Na·simangna back machine camera-chi name mesokatna ni. Da·ode nibo ripengrang. Wiring-kode gimikkon ka·man·jok. Da·ode iasanjok mo. Unigimin da·ode iano ia cross-ko dona gita tariachim, da·ode mamung maibarangko dongja. Drill machine-rang dongja. Unigimin ong·kuja, iako da·o chinga dongen. Ia chongipako donachim chinga, mo. Ia chongipako donachim. Nikorang on·tisa maiba dake nika, aro gilja nokara dal·a. Unigimin da·ode ia dal·gipako ra·skajok. Iani damde baitabarang donga, mo. Unigimin da·ode iano iako donskagnok. Iako colour ka·gen chinga, iako colour. Iako colour ka·gen. Iako colour ka·e ja·manosa silgen mo. Ianon silgni ong·aha. Gilja nokde aditan dal·a. Dal·ade ong·ja, niba chona. Eba chingnade ong·aijok mo. Aro ianon basakobade chakpiljaenga. Basakobade gappiljaenga mo. De cholok chinga ka·mao donaikua. Kosakchi ra·dokuja mo. Unigimin iarang cement-rang takrakjok, maina inoba maibarangko, gojalrangko ra·ongkatna nanga, unigimin ra·ongkatjok. Unigimin da·ode iarangkode kosakniko kaosa chinga tari tarignok. De, sakantikon mitela, namnikgenchim ong·ode, aro na·simangba mikkangchi Isolna dangdikbo mo. Maina iarangba Isolna dangdikanian. An·chingna Isolna dangdikanide hajira tajira mamung nangja mo. Unigimin na·simang Isolna ka·sabo, Jisu Kristo-o bebe ra·bo, Isolo bebe ra·bo. Unigimin na·simang an·tangni kamna pak maninabe mo. Nokgipana dangdikbo. Uni ja·manosa an·tangnaba ka·bo, mo. Iasan da·alni video-de, namnikgenchim ong·ode na·simang video-ko like ka·e, subscribe ka·e donangpabo. Sakantin mitela, sakantinan. Bye bye.